ܒܚܠܬܐ ܠܗܪ ܓܘ Facebook، ܒܬ ܚܝܠܬܐ ܠܗ ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܪܘܫܡܐܝܬ ܓܘ ܐܬܪܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܡܟܣܝܬܐ ܡܚ ܝܗܠܐ، ܗܘܪܦܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܡܟܪ̈ܐ ܡܝܟܢܝܟܝ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܬ ܫܩܠܢ ܠܐܗܐ ܐܦܬܐ، ܐܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܣܝܪܬܐ ܕܡܟܪ̈ܐ ܡܝܟܢܝܟܝ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܒܬ ܡܩܪܒܚ ܚܕܟܡܐ ܕܫܢ̈ܐ ܕܐܝܩܪܐ ܩܐ ܬܠܬܐ ܥܠܝܡ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܒܫܪܪܐ ܐܚܢܝ ܟܐܘܡܬܐ ܠܐ ܕܩܪܚ ܒܐܝ ܐܘܪܚܐ، ܠܐ ܝܗܒܚ ܠܒܐ ܠܒܝܒܘܬܐ ܩܐ ܥܠܝܡ̈ܢ ܘܥܠܝܡ̈ܬܢ. ܐܚܢܝ ܒܥܝܚ ܡܙܝܕ ܡܚܙܚ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܝܘܠܦܢܐ، ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܘܝܘܠܦܢܝܐ. ܩܐ ܗܕܟܐ ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܥܠܝܡ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܡܝܩܪܐ ܡܟܪܐ ܒܝܠܕܪ ܝܘܢܕܡ. ܦܩܕܬ ܠܐܟܐ ܒܝܠܕܪ. ܐܕܝܘܡ ܒܣܝܡܐ. ܪܒܐ ܚܝܠܬܐ ܠܗ، ܛܠܒܚ ܠܗ ܡܢܬܝܬܐ ܗܡܫܐ. ܡܝܩܪܐ ܒܝܠܕܪ ܝܠܗ ܡܟܪܐ ܡܝܟܢܝܟܝܐ ܠܐܟܐ ܡܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕJönköping ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، ܘܦܠܚܐ ܝܠܗ ܡܓܐ ܓܘ ܫܪܝܟܘܬܐ ܕHusqvarna ܠܐܟܐ، ܘܝܠܗ ܚܕ ܡܟܪܐ ܡܗܝܪܐ ܓܘ ܫܘܠܐ ܕܝܗ، ܘܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܪܒܐ ܐܝܩܪܐ ܒܝܗ. ܘܡܨܢ ܕܐܡܪܢ ܩܕܡ ܚܕܟܡܐ ܝܪ̈ܚܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܐܢܐ ܘܗܡ ܝܠܘܦ̈ܝ ܡܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕLinnaeus ܠܐܟܐ ܠܫܪܝܟܘܬܐ ܕܝܗ، ܘܒܝܠܕܪ ܡܗܘܕܪܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܚܘܪܙܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܚܕ ܝܘܡܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܡܡܠܠ̈ܐ ܘܚܙܝܘܚ ܓܘ ܬܦܪܝܬܐ ܝܥܢܝ ܦܪܘܕܘܟܘܢ ܕܝܗܢ، ܘܐܦ ܚܕ ܫܘܓܠܐ ܒܝܬ ܥܬܝܩ̈ܐ ܠܐܟܐ. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܘܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܡܢܫܚ، ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܢܝ ܒܕ ܝܗܒܚ ܩܕܪܐ ܩܐܠܗ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܗܝܪܐ ܓܘ ܫܘܠܐ ܕܝܗ، ܐܚܢܝ ܢܝܫܢ ܝܠܗ ܡܟܪܘܬܐ ܡܝܟܢܝܟܝܬܐ، ܐܘ ܐܚܪܢܐ ܕܗܘܐ ܐܢܫܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܘܡܚܒܢܐ ܕܠܫܢܐ. ܘܒܝܠܕܪ ܝܠܗ، ܗܠܒܬ ܡܚ ܕܐܡܪܝ ܚܒܘܫܐ ܠܐ ܢܦܠ ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܝܠܢܐ، ܒܒܐ ܝܡܐ ܝܕܥܚ ܠܗ، ܗܕܟܐ ܐܢܫܐ ܡܚܒܢܐ ܕܐܘܡܬܐ ܘܡܚܒܢܐ ܕܠܫܢܐ. ܘܐܝܬܠܝ ܣܒܪܐ ܒܝܠܕܪ ܘܐܢܝ ܥܠܝܡ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܬ ܫܩܠܝ ܫܘܦܢ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܘܐܕܡܘܢ ܣܘܠܢ ܠܐ ܡܨܚ، ܒܣ ܒܥܝܚ ܥܠܝܡ̈ܐ ܫܩܠܝ ܐܝܐ ܡܫܬܐܠܢܘܬܐ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܕ ܐܡܪܢ ܗܘܐ ܩܐ ܡܝܩܪܐ ܒܝܠܕܪ. ܒܣܝܡܐ ܥܙܝܙܐ، ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ. ܐܢܝ ܬܪܝ ܥܠܝܡ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܨܝܐ ܕܐܬܝ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܣܘܕܪܬܠܝܐ ܘܚܕ ܣܬܘܟܗܘܠܡ. ܒܣ ܒܥܝܢ ܛܠܒܢ ܡܢ ܐܚܘܢܐ ܢܝܢܒ ܪܘܐܠ ܒܝܬܘ، ܦܩܕ ܠܐܟܐ. ܐܗܐ ܕܫܢܐ ܝܠܗ ܩܐ ܟܫܝܪܐ، ܒܪܘܢܐ ܕܐܚܘܢܐ ܢܝܢܒ. ܘܟܫܝܪܐ ܝܠܗ ܗܪ ܡܚ ܫܡܐ ܕܝܗ ܟܫܝܪܐ، ܘܝܠܗ ܚܕ ܝܠܘܦܐ ܕܝܝ، ܘܪܒܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܟܫܝܪܐ ܗܘܐ ܓܘ ܩܪܝܢܐ، ܘܒܥܕܢܐ ܓܗܐ ܦܠܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܫܪܝܟܘܬܐ ܕVolvo ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، ܘܐܕܝܐ ܦܠܚܐ ܝܠܗ ܓܘ Stockholm. ܐܘܦ ܟܫܝܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܡܢܬܝܐ ܓܘ ܫܘܠܐ ܕܝܗ، ܘܐܢܐ ܚܙܝܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕVolvo ܕܝܠܗ ܦܪܝܩܐ ܡܢ ܩܕܡ ܚܕ ܫܢܬܐ، ܚܝܫܐ ܠStockholm ܩܕܡ ܚܕܟܡܐ ܝܪ̈ܚܐ، ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܚܢܝ ܒܣܦܪܐ ܝܘܚ ܒܕܥܪ، ܣܒܒ ܒܝܬܐ ܕܝܗ ܠܐ ܝܠܗ ܡܙܘܒܢܐ ܠܥܠܐ، ܝܗܘܐ ܟܐ ܐܝܬܠܝ ܣܒܪܐ ܒܕܥܪ ܚܕ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܟܡܐ ܡܘܚܒܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܩܕ ܦܪܩ ܡܢܗ. ܘܐܘܦ ܟܫܝܪܐ ܗܪ ܐܝܟ ܒܒܐ ܕܝܗ ܘܝܡܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܘܐܢܫܐ ܡܚܒܢܐ ܕܠܫܢܐ. ܦܩܕܘܢ ܐܝܬܠܢ ܗܐ، ܗܠܒܬ. ܐܘ ܬܪܝ ܪܒܐ ܫܠܡܐ. ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ. ܘܗܘ ܥܠܝܡܐ ܬܠܬܐ، ܡܪܝܐ ܦܩܕ ܣܘܕܪܬܠܝܐ، ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܐܬܐ ܠܗ، ܝܠܗ ܝܠܘܦܐ ܕܡܟܪܘܬܐ ܪܡܢ، ܒܪܘܢܐ ܕܐܚܘܢܐ ܫܡܗ ܕܡܘܢ، ܟܫܝܪܐ، ܡܪܢ ܪܡܢ ܒܬ ܦܪܩ ܩܐ ܩܝܛܐ، ܝܥܢܝ ܚܪܬܐ ܕܩܪܝܢܐ ܕܝܗ ܝܠܗ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܚܡܠܢ ܒܥܠܝܡܐ ܩܕ ܥܒܝܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܣܩܘܬܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܡܫܘܪܐ ܗܘܐ ܩܪܝܐ ܡܟܪܘܬܐ ܡܝܟܢܝܟܝܬܐ ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܐܘ ܦܠܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܡܬܘܡܡ ܠܗ. ܚܫ ܠܗ ܡܢ ܬܡܐ ܠܡܨܪܝܢ، ܓܘ ܣܘܪܝܐ ܩܪܐ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܚܫ ܠܗ ܠܡܨܪܝܢ، ܡܬܘܡܡ ܠܗ ܚܕ ܫܢܬܐ، ܚܕ ܫܢܬܐ ܘܚܕܟܡܐ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܫܝܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܬܐ ܠܗ ܠܐܟܐ، ܘܠܐܟܐ ܝܠܦ ܠܗ ܠܫܢܐ، ܘܓܘ ܥܕܢܐ ܕܝܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ ܝܗܘܐ ܡܠܘܦܐ ܠܫܢܐ ܐܡܗܝܐ، ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܓܘ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܕܣܘܕܪܬܠܝܐ، ܘܝܠܦ ܠܗ ܠܫܢܐ ܘܡܘܟܟܚ ܠܗ ܓܢܗ ܘܐܕܝܐ ܬܡܘܡܐ ܝܠܗ ܘܐܕܝܐ ܒܬ ܦܪܩ ܩܐ ܩܝܛܐ. ܐܝܓܗ ܐܚܢܢ ܣܢܝܩܘܚ ܠܗܕܟ ܥܠܝܡ̈ܐ ܟܫܝܪ̈ܐ ܡܕܘܡܪܐ ܓܘ ܦܘܠܚܢܐ ܘܗܪ ܗܕܟ ܓܘ ܚܩܠܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܘܚܩܠܐ ܠܫܢܐ. ܦܩܕ ܠܐܟܐ ܐܚܘܢܐ ܐܕܡܘܢ ܩܕ ܡܡܛܬ ܠܗ. ܒܣܝܡܐ. ܒܣܝܡܐ. ܒܣܝܡܐ ܩܬܘܟܘܢ ܪܒܐ. ܠܐ ܗܘܐ ܐܝܩܪܐ ܩܬܘܟܘܢ ܩܐ ܝܠܕܝ. ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܐ. ܘܐܢܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܓܢܝ ܐܝܐ ܘܠܝܬܝ ܬܘܡܡܐ ܠܝ ܘܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܗܠܐ ܩܡ ܡܛܝܚ ܚܘܬܡܐ، ܐܝܬܠܢ ܛܢܢܐ ܕܡܢܬܚ ܡܢܘܟܘܢ ܐܝܟ ܕܐܘܐ ܒܢܝܢܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܒܒܠ، ܘܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܩܕ ܗܡܫܐ، ܐܢܐ ܐܡܝܪܢ ܒܠܟܐ ܪܒܝ ܣܡܝܪ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܒܝܬܐ ܕܟܠܢ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܗܕܟܐ ܥܕܢܬ̈ܐ ܓܪܓ ܚܙܚ ܘܬܦܩܚ ܒܚܕܕܐ. ܐܘܐ ܒܝܬܐ ܝܠܗ ܦܬܝܚܐ ܥܪܘܒܬܐ ܘܫܒܬܐ، ܘܬܪܥܢ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܘܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ.